المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Къардашларым, гетген жума гюнден бу жума гюнге ерли дюньяларда болгъан агьвалатлагъа гёре, Дагъыстанда болгъан агьвалатлагъа гёре, шундан бир заметкалар алгъанман, бизге эс тапдырыв болсун деп айтып, бизин шариатыбызгъа урушдургъан замандагъы шу ишлени гьакъында. Гьалиги заманда хабар, алай заман хабар, шулай бир газет нечик яллай ягъагъан заманда, лоп деп яллап, шо гюню унутулуп къалагъан, нечакъы аччы, авур хабар буса да. Шолай аччы хабарлардан, озокъда, оьзюню адамларына къыйын гелеген хабарлардан болду гетген жума гюн, 27-нчи сентябрда, 27-нчи сентябрда, «Плюс» заправка деп айтып айтагъан заправкада, Хушетни поворотундагъы шо заправкада болгъан атылды. Шонда атылды. Оьзю, оказывается, онда савлай, оьзю заправкада атылмагъан экен. Нечакъы боламыса да, техника безопасности онда сакълангъан экен. Бир уллу газны сакълайгъан, бензинни сакълайгъан зат онда атылмагъан. Оьзю башгъа здание атылса турмас. Основной баллонлар онда атылмагъан, къош гелди. Турмаса да, къардашларым, Аллагь сакъласын, олар атылгъан буса, оьлюмлер, яралангъанлар дагъы да кёп болур эди. 13 адам шонда гечинди, 13 адам. Дагъы гьали мен эсигизге салсам тюгюл, шо бары да шо хабар уже унутулуп битген, гёресиз чи. Неге? Тюрлю-тюрлю хабарлар чыгъа. Бири-бирин унутдурагъан. 13 адам гечинди. Нечесе адамлар шонда яраланды, къардашларым. Гёресиз, шонда баргъанланы арасында, шонда баргъанланы арасында. Муну неге эсгеремен мен? Бу бизге тарыкъмы? Тарыкъ тергев этмек учун. Кёп уьлгю, кёп мисал алма зат бар шу атылгъан заправкадан бизге, къардашлар. Биринчиси, адамны гечинмеклиги. Адам гьали къыргъа чыкъгъан заманда, къыргъа чыкъгъан заманда, агьа, савлугъум да бар, машинам да бар, не бар, шо ерге барып гелип къаламан деп айтып берип, уьюне гирип гелмей тура туруп, адамгъа инамлыкъ ёкъ сама. Эсен-аман уьйге къайтаман деп айтып. О саялы машингъа минегенде, машиндан тюшегенде, Аллагьуллагьланы охуп, дуалар этип, Аллагьгъа ялбарып, садагъа булан, шулай зат булан турмагъа герек сама. Бу бир. Экинчиси, гёресиз, бизге уьлгю алмагъа тарыкълы. Бир улан оьзюню эки яшын да, къатынын да шо ерде тюшюрюп, именно шо ерде тюшюрюп, шо заправканы къырыйында бир 5 минут юрюсе, уьюне етишеген кюйде, оьзю Избербашгъа къайгъырышма барайым гьали деп айтып, къайгъырышмагъа гетген. Шо яш тербенип, 2 минутдан атылгъан шо заправка. Гёресиз, шону ичинде, шону натижасында къатыны да оьле, эки яшы да оьле, 8 йыл болагъан бирине, 6 йыл болагъан бирине. Гьайдап машин къайтарып гелсе, бириси сама савдур деп айтып берип, бирисин де сав тапмагъан, къардашлар. Гёресиз, нечик авур масъаладыр ол эркекге, оьзю бир яхшы ният булан, Избербашгъа къайгъырышма барайым деп турагъан адамгъа болуп къалгъан балагьгъа къарайыкъ. Сонг эки къызардаш болгъан онда ишлейген, бири-бирин алышдырып, бири-бирин алышдырып, шо гюнюнде, шо гюнюнде бириси ёлдаш чыкъмай къалып, бу къызардашы да ишге чыкъгъан болгъан. Эки де къызардаш шоларда атылып оьле. Гьали энни къарайыкъ, шо анагъа нечик бола экен, шо эки де къызын тас этген бир гюнню ичинде эки сюекни алдына гелтирип салды. Эки агъа-инини къарангылыкъда гёме туруп гёрдюм мен видеосун, шонда гечинген. Эки агъа-инини къалгъан, оьзюню къаркъарасындан къалгъан затларын бир къабургъа сала туруп. Шоланы атасына, шоланы анасына нечик болур экен, къардашлар? О саялы бу дюнья бек шашыйгъан, артыкъ, олар бир зат болгъан заманда гьакъ ийген, бир-эки капек ютгъан заманда шашыйгъан дюнья тюгюлдюр. Оьзюгер алданма тюшеген дюнья тюгюлдюр. Заправканы есиси буса, къардашларым, гьали бугюн бир-эки сёз шону гьакъындан айтмагъа сюемен. Мен бир де ёлукъгъан яда таныйгъан адам тюгюл, аты ким буса да билмеймен. Бавдин деп айтып, айтып деп англайман шунда язылгъан затлар бар. Шол ярты яны торкъай, ярты яны къаравденгентли, ярты яны къаравуллу улан деп айта. Шулай затлар болгъан заманда адамны гьакъындан я яхшы сёйлене, я яман сёйлене. Фалгьасил, ичинде, хоншуларында шо адамны не хасияты бар буса, очаргъа тюше. Шо улан буса оьз ягъындан, Къаравулда янгыз бойнуна, жума межитни бойнуна алгъан улан. Мен билеген ерде. Къаравулденгентде 50 миллионгъамы, 70 миллионгъамы къатын гишилени мадрасасын айрыча этемен, эр гишилени мадрасасын айрыча этемен деп, савлай топурагъы-неси булан ерни сатып алгъан улан. Гьар ай Къаравулденгентдеги муаллимлеге, яшланы Къуран охутагъан муаллимлеге 400 минг манат акъча бере болгъан. Агъачавулну жума межитиндеги бары да, бары да муаллимлеге акъча бере болгъан. Дагъы гьар бир затны айтып, этип турагъан. Бурасы, къардашларым, муну неге эсгеремен? Ондан къайры да шо улан, шо улан, Аллагь рази болгъур, Аллагь бу чырмавлардан эсен-аман къутгъаргъыр. Шо улан тарыкъ тюгюл фондлагъа баракалла да берип, тарыкъ тюгюл фондлар жыймагъа акъча, шонда гечингенлени, шонда машинасына, техникасына, башгъа затына зарал болгъанланы мен бойнума аламан юрютмеге. Дагъы шонда ата-анасы гечинген, етим къалгъан яшланы да гьакъылбалыкъ болгъунчагъа шоланы тарбиясына, шолагъа берилеген акъча-бокъчасын да мен бойнума аламан деп бойнуна алды. Шу кёп къуллукъ, къардашлар. Шу чырмавгъа тюшгенине гёре адамны нечакъы миллиардлары, миллионлары бар буса да, адам, шулай зат да болду дагъы деп айтып берип, гьукуматдан магъа кёмек ёкъму экен деп айланагъанлар да болгъандыр. Шу улан буса тарыкъ тюгюл фондлар жыймагъа, баракалла сизге, Аллагь рази болсун. Къоюгъуз, мен аламан бойнума деп айтып берип, шу намуслу адам болмаса, шу затны этип болагъан иш тюгюлдюр деп эсиме геле, къардашлар. Фалгьасил, гьали чыгъып геле, олар олай да болмагъан сонг, онда бир турбалар болгъан экен, агъыз гетип барагъан, онда атылып, ону къайтарып болмай болгъан экен деген нече тюрлю версия да бар. Ош конкурентлер этген бу, нечик этген, Аллагь сакъласын, я Аллагь, яман ойгъа гетмеге де тарыкъ да тюгюл. Болса да айтагъаны, шулай зарал болуп къала инсангъа. Шулай зарал болгъан заманда да къатып, эркишилиги булан, бусурманлыгъы булан чыгъып болагъанлар да бола. Шолай зарал болгъан заманда артындагъы гюн нечик де солидарный болуп, бары да халкъ Дагъыстанда день траура деп 28-нчи сентябрны траурный гюн этген. Гьукумат нечик де оьзюню ягъындан бир ан кюйде этедир. Къалгъанлары буса нечик де бир тазия тутагъандай, бир пашманлыкъны гюню деп, шолагъа гечингенлерин, гюнагьларын Аллагь гечсин. Ишде яралангъанларына савлукъ-саламатлыкъ берсин, къайгъыларын Аллагьу Таала алсын, енгиллигин берсин деп айтып берип, чырмавгъа тюшгенлеге де, бу заправканы есилеге де Аллагьу Таала юрегине сабурлукъ салсын деп, шулай биз билеген дуаларыбызны этдик шо гюнлерде. Амма 28-нчи сентябрда буса Дербентде бузулуп барагъандай той бар эди. Шу Дагъыстанда лап эдепсиз гийинеген тиштайпалардан бириси шо тойда ярылып бар эди, сагьнада айта тургъан. Муна шулайланы бир хабарында да ёкъ эди шо заправкагъа болгъан зат. Шондан бир нече гюн алда, шондан бир нече гюн алда Махачкъалада Ани Лорак деген бир российский бир певица бар. Шону чакъыргъан эди сарнамагъа, бир сагьатына 5 миллион акъчагъа тутуп шу адамны. Ону чакъыргъан эди, о певицаны чакъыргъан эди. Лап Дагъыстанда айтылгъан бир медицинский учреждение, оьзю савлай Дагъыстанны ичинде оьзюню филиаллары бар. Гьавайын шу баргъан заманда мен болгъанман лично шо клиникада, шу намаз къылмагъа ер табып болмай, унда дюньяны башына чыкъма тюшген шонда ятгъан заманда. Платный клиникалар олар. Шоланы бир адамлар этген, чакъыргъан шону дей. Шо адамлар барып, шо Ани Лоракгъа береген 5 миллион акъчаны, 500 минг манат акъчасын, шо бир етимлени бир фондуна бер къара деп айтып айтгъан болгъан бусанг, шоланы гёрюп эдинг сен этип къоягъан чакъыргъанларын. Тиленеген, йыланагъаны. Муна шулай олтуруп гетмеге ярамай, къардашларым. Акъчаны кёплюгюнден адам, я шу баш бармагъындан уруп, шу белине ерли, сизде айып буса да, разрези бар шу тиштайпаны. Шонда тойгъа гелгенлер, неужели шолар бары да оруслармы экен, христианлармы экен, жугьутлармы экен, не затлар экен, олар чы Дагъыстан. Оьзю яшап тура, мени чакъырагъан булар кимлер экен деп айтып берейим. Я чакъыргъанлар да. Ону, я, тойгъа баргъан заманда, я, шону периштасына къарап, уланы ёкъму, къызы ёкъму, гелини ёкъму, анасы ёкъму, уялмаймы шолай адамны чакъырып тойгъа? Муну эсгеребиз, къардашларым, шолай ошибкаланы биз де этмейик деп айтып эди. Гьалиден бираз алда бизин бир ювукъбуз чакъыра тойгъа, танец живота деп бийиге алгъан. Ону да олар чакъыра деп. Чакъыргъандан къайры операторлагъа да айтма сюемен: операторлар, сизден де кёп зат зависит эте. Сиз ону тойну салсагъыз, нетсегиз, шо ерде тойда сарнап бийип къалгъан зат, шону булан битип къала. Амма сиз ону снимать этип, эки янгъа салып турсагъыз ону, яда буса страницаларыгъызгъа салсагъыз, шогъар къарагъан чакъы гюнагь шо операторлагъа да. Гёрегиз, операторлардан башлап, гьатта тойгъа баргъанлардан башлап, бармагъанлардан башлап, шу бизин Дагъыстаныбыз, шу бизин шагьарыбыз, шу бизин юртубуз. Шулай авлияны юрютмей, танец живота деген зат не затдыр? Бакъ, бизин ата-бабалардан тойгъа барса да, гийип чюйре бёркюн де, эргишилери бийик мыйыгъын да буруп, къатын гиши яшав къолундан да тиймей шулай гелген эди. Бу той деп айтып берип, бу не затдыр? Гётюн башын ачып, бийиген, сарнайгъан деп айтып берип, шулай айтылма тарыкъ. Айып этме тарыкъ, не то что оланы снимать этме тарыкъ, яда буса харс урма тарыкъ, яда буса оланы видеолагъа, гьар ким телефонуна чыгъарма тарыкъ, шулай осал затланы. Гьар заман оьзюню, гьатта той эте буса да, рамкалары болма тарыкъ. Оьзюнден чыгъып гетмеге ярамай экен. Я, бу дюньяда бар зат оьтюп къалма ярамай чы, бар зат юрюлюп къалмагъа ярамай. Гёресиз, къарагъыз, Вайлдберриз деп айтып берип, гьали электронный тюкенлер чыкъгъан, интернет тюкенлер, ону булан, муну булан заказ этсенг, о ёкъ, юртда ёкъ. Шо эки эр-къатын гишини байлыкъ не ерге чыгъарып тура, гёремисиз? Къырылып гетип бара эки къатын гиши. Бир де атын да, фамилиясын да бирев де билмей, етти яшлар булан арив яшап турагъан адамлар, байлыкъ гелген заманда гётерип болмайлы, артындан бирлерини артындан биревлер тюшюп, бирлерини артындан биревлер тюшюп, миллионлар булан долларлары бар адамлар дюньяны пайлап болмай тура. Биз, бусурманлар, муна шулай затлагъа ашыкъ болуп къалмагъа ярамайбыз. Шулай затлардан сакъ турмагъа тарыкъбыз. Шу дюньяны ичинде официальный бу сагьат, бугюн бу сагьат 58 миллион долларовый миллионерлер бар. Рублёвый тюгюл, долларовый. 58 миллион. Оланы арасында, оланы арасында нечесе миллиардерлер бар. Я, шолар дюньяны байлыгъыны савлай яртысын алып къойгъан. Бир пакъырлагъа къарай болгъан буса, межитлеге, мадрасалагъа, инвалидный домлар болуп, яда буса кёпюрлер болуп, яда буса школалар болуп, яда буса халкъ пайдаланагъан ерлер болуп, шолайлагъа азгъына сама бурулуп, шу тюбюндегилеге азгъына къол узатгъан болгъан буса, шу дюньяны ичинде ярлылар къалмагъа тюшеми? Тюшмей. О саялы, къардашларым, шо «Плюс» заправканы есини, Дагъыстанны ичинде кёп байлыгъы булангъы заправщиклер буса, заправщиклер, заправщик тюгюл, башгъа бизнеси булангъы, арив мадары булангъы уланлар бар. Шу дюньяны ичинде къалагъан бирев де ёкъ. Аллагь гёрсетмесин, шолай бир зат болуп къалса да, бир зат болуп къалмаса да, оьзю Аллагьны алдына баргъан заманда чомарт деп айтып берип, атны алып бажармакъ гиши Аллагь янында кёп абурлудур. Чомартлыкъ инсанны гьатта охугъан алимлерден де тез женнетге гиреген яхшы амаллардандыр. Шолайлардан уьлгю алма тарыкъ. Тарыкъсыз бир певецлерден, яда буса бир дюнья берилген адамлардан уьлгю алма тарыкъ тюгюл, бусурманлар. Дюньяны къазанаман деп айтып берип, не зат да этип къойма ярамайдыр, бусурманлар. Сергокалинский районда майнинг ферма деп айтып берип, шу топуракъны тюбюне къаза-къаза туруп, 15 аппаратны салып бир адам акъча къазана, криптовалюта дейим, не зат къазана, не зат къазана. Ону излей-излей туруп, оперативниклер не ерлеге чыгъып къалма тюшдю. Я, шолар да оруслардыр деп эсиме гелмей. Шолар да бизин бусурманлардыр. Бусурман аты булангъы адамлардыр шолар да. Я, шолай этип къойма яраймы зарал? Бирев бир ферма къураман деп айтып берип, бир де бар буса да, къайда бар буса да. Я, биз токлардан холодильнигингни бошап болмайсан, яллай деп айтып берип, бир гюн ток болса, бир гюн ток болмай. Неге бу линиялар осал деп айтып гелип, бирев оьзюню корыстный целлери болуп, мен къазанаман, дюнья магъа болсун деп айтып гелип, къырыйындагъы бусурманлагъа зарал этип къойма яраймы? Юртдагъылагъа, бусурманлагъа зарал этип къоймагъа яраймы? Муна шу затлардан сакъ турмагъа тарыкъ. Ондан айры да, къардашларым, шу жуманы ичинде Азербайжан да, Израиль де къайтарып оьзлени соглашение этди о военном сотрудничестве деп айтып берип. Къарагъыз азербайжанлыгъа. Къарагъыз Турцияны бир представительлерине. Я шу ерден Палестинаны, Газаны гечеси-гюню булан бомбить эте. Гьали ондан оьтюп Бейрутгъа ура, Ливангъа ура. Муна шулай бусурман аты булангъы сатылгъан предательлер тюгюлмю Газаны шу ерге, Палестинаны шу ерге чыгъарып турагъан? Шулай бусурманлар да, бусурман гьукуматны башын тутгъанлар да. Яраймы, биле-биле туруп, сен сатгъан набинг, сен сатгъан оружиенг, сени дюньядагъы уьч пайдан бир пайы уьчюнчю ерде токътагъан Масжидул Акъсагъа багъып бакъдыргъанны гёре-гёре туруп, нечик намусунга къабул эте, бусурман болгъан адамман деп атынг бар адам, не оружие сатмагъа, не нап сатмагъа? Муна шулай ерде гелип тура бизге бу. Сонг да, жагьиллер, биз бир юртда яшап турабыз, бир жамаатбыз. Бизге пайланма ярамай. Гьали шу жуманы ичинде эки жагьил яшны тутду. Эки жагьил яш, олар гетип къалгъан эки жагьил яш, эртенокъ оланы табып болмай, связьда да ёкъ деп айтып берип, ахырда хабар чыкъды, олар маскалардан тутуп гетген оланы. Ахырда хабар чыкъды, олар, оланы бирисини кисасында ручной граната болгъан, бирисиники уьюнде болгъан, шулай тапгъан деп айтып берди. Нечакъы герти хабардыр о, билмейбиз. Нечакъы ялгъан хабар буса да, билмейбиз. Тек, къардашларым, жагьиллер, шулай затлардан биз сакъ турмагъа тарыкъбыз. Шу герти хабар буса, шу жагьиллер шу гранатаны къайда бар экен? Гьалиги заманда граната герти хабар. О саялы динни юрютебиз, нетебиз деп айтып берип, терс ёллагъа гетип къалмакъдан сакъ туругъуз, жюнкейли жагьил уланлар. Мен гёремен, эшитемен, гьали дюньяда, я, къой, къардашлар, муфтиятны, муфтият олай затланы эте, муфтият булай затланы эте деп, жагьиллер кёбюсю вагьабизмагъа гетип бара деп айтып. Муфтиятда малайиклер тюгюлдюр. Муфтиятда бардыр ошибкалары. Дагъы муфтиятны кёп уллу командасы бар, минглер булан халкъ. Биз муфтиятгъа ориентироваться этме тюшмейбиз. Биз ориентироваться этме тарыкъбыз шариатгъа, ислам динине. Муфтиятны кёп яхшы этеген затлары да бардыр. Къоягъан ошибкалары да бар. Биз, къардашларым, хасокъда жагьиллер, бизге повод болма тюшмей, олар муфтият олай эте деп айтып берип, вагьабизмагъа гетип къалмагъа. Ислам динни таза кюйде юрютмеге шолай повод болмасын бизге. Ислам динни таза кюйде юрютмеге къаст этмеге тарыкъбыз. Бу крайностьгъа гетип къалмагъа тарыкъ тюгюл, вагьабизма деп айтагъан, олар муфтият олай затланы эте деп айтып берип. Мен бир авул адамы тюгюлмен. Мен дюрмен шу жамаатны адамы. Шу жамаат сайлагъан. Шариатны адамыман. Шу Жюнгютей жамаатны адамыман. О саялы мен де гетмеймен бир яндан. Шу охуйгъан китапларыбызда бизин, олар ваххабизм ёлну тут, палан ёлну тут деп айтып берип айтмай. О саялы, уланлар, биз фанатично бир затланы терс англап къоюп, имамлардан да арив англайгъан гишилер болуп, яда буса бир англашылмайгъан масъалалагъа гирип, мунда палан айта чы, бу гьадисде булай айта чы деп айтып берип, герексиз затланы къоюп. Оланы, гёресиз, милицияланы да боладыр, гьатта зулму этип къоягъанлары да. Къант деп чокъда ёкъ ерден адамны тутмай. Хата болуп да къаладыр, амма адамны, бир зат этмеген адамны гьакъ тутмай. Яда буса бир затдан шекли бола. Яда буса бир адамлагъа къошулгъанын биле. Яда буса дагъы кюйде тутмайлы, тутма бажарылмайгъан кюйде башгъа приёмлар булан тута. О саялы, къардашларым, ва жамаат, ва уллулар, яшларыбызны биз не ёлда юрюй экен деп айтып берип, шону бек тергейик. Имам айтагъан ёлдамы, яда буса башгъа ёлдамы деп айтып берип, муна шу затлардан хантав болмайыкъ. Устазланы темасындан айтсакъ, къардашларым, гьали жагьиллени арасында юрюйген, герти устаз бир заманда да, бир заманда да магъа къуллукъ этигиз деп айтып берип айтмажакъ. Шолай айтагъан устаз бар буса, шо устаз тюгюл. Устазланы темасы буса, къардашларым, сугубо личный зат бола. Адам сюйсе, ушатса, арив гёрсе, устаздан къуллукъ ала. Устаздан къуллукъ алмакъ деген зат мени понятиямда, агьа, тасбигь этмек, астагъфируллагьланы айтмакъ. Устаз деп айтып айтагъан сёзню маънасы да учитель, адамны яхшылыкъгъа уьйретеген. Мен сени бир яхшылыгъынг булан, бар буса, билеген, Абдулгьажиге шулай этсенг, агьа, шулай Къуран охусанг, шу гьадисге гёре шулай амал этсенг деп айтып берип, уьйретеген затгъа айтаман мен устаз деп айтып берип. Мен шолай гёремен шу масъаланы. О саялы, жагьиллер, гелигиз, айрылмайыкъ, бирче болайыкъ. Дагъы тюрлю-тюрлю фиркъалар болмайыкъ. Бир жамаат биз. Тангала-бирисигюн, валлагьи, бир ерге, бир башгъа межитге баргъан, агьа, шону бир учётгъа алайыкъ гьали деп айтып берип, сизин арагъызда бир яшны учётгъа алса, нетсе, тангала-бирисигюн бизге де чавуп айланма тюше, ата-аналарыбызгъа да чавуп айланма тюше, башгъача да айланма тюше. Шолай учётлагъа, профучётлагъа, башгъа затлагъа алса гьукумат, шолардан чыгъармагъа да бек къыйын бола адамны. Англашылмайгъан затлар буса, муна гьана мен, муна гьана сиз, муна гьана жамаат. Биз билмейген затлар буса, дагъы да уллулардан сорап болабыз. Бир алим гиши айта эди магъа гьаждагъы заманда. Бир мени яхшы таныйгъан жагьил улан, яхшы тренироваться этеген. Спортсменлер арасында да бола тюрлю-тюрлю соравлар. Гелип магъа бир керен сорай эди: «Агъай, я шу устаздан къуллукъ алмакъ, яда шу устаз тутмакъ деп айтып айтагъан масъала нечик масъаладыр дагъы? Магъа гьали Аллагьгъа къуллукъ этмек учун устаз парзмы?» — деп айтып сорады дей магъа. Мен айтдым дей о улангъа: «Гьали сен заниматься этемисен?» — «Этемен». — «Этеген заманда сен дагъы гьали шону нечик ойлашасан? Гийирип 50 яшны бир уьйню ичине де, муна сизге грушалар да, муна гьана сизге перчаткалар да. Сиз барыгъыз да олимпийский чемпионлар болуп чыгъыгъыз шу залны ичинден», — деп айтса, шолар олимпийский чемпионлар болуп чыгъамы шондан, яда чыкъмаймы деп айтса, чыкъмай о зат деп айтды. Неге чыкъмай? Неге тюгюл, оланы тренери ёкъ, бир зат да ёкъ, ёкъ деп айтып айтды. Тренер уьстюнде туруп, шо яш онгармаса, уьйретмесе, шо яшдан олимпийский чемпион, яда буса чемпион бирев болуп болмай деп айтды дей бу улан. Шолай чы да шо масъалада. Шо адам Аллагьгъа ибадат этмек учун, ибадат этмек учун. Устаз адам, охугъан адам, алим адам, имам адам, яшлар, шулай этсегиз шулай болажакъ, шулай этсегиз шулай болажакъ, шулай этсегиз савап кёп болажакъ, шулай этсегиз баракат болажакъ, шулай этсегиз шу Аллагьгъа ёл этеген амаллар деп айтып берип, муна шо ёлну гёрсетеген адам устаз деп айтып англатды. Валлагь, Аллагь рази болсун. Гьали арив англадым деп айтып, юрегим токъташды деп айтып айтды дей шо улан. Биз де шолай англайбыз шу масъаланы, къардашлар. Аллагь тавпикъ этсин, Аллагь. Шу дюньягъа алданмайлы, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны суннатын юрюте туруп, Къуран булан амал эте туруп, аз болгъан дюньягъа алданмайлы, Аллагь айтагъан ёлларда юрюмеге, шариатны тюз тутмагъа бизге де, сизге де, бары да мусулманлагъа да Аллагьу Таала тавпикъ этсин. Умрагъа, къардашларым, адамлар язылып тура. Дагъы мен бир язып кёп адам алмагъа да къастым да ёкъ. Умрагъа язылма сюеген адамлар да ерлер битип къалмады, Аллагь гьакъда. Алда йимик 150, 160 адамлар алмагъа сюймеймен. Олай язылар эдим, бар эдим деген адам, ноябрь айны ахыры болгъунча да гьалиден огъуна алынмаса ярамай. Загранпаспортлары ёкъ адамлар, ёлукъсагъыз, нетсегиз, Новый годгъа барма сюе эдик дегенлер де бар. Новый годда, къардашларым, умраны багьасы шо Рамазан айда йимик багьа болуп къала. Неге тюгюл десе, Европадагъы бары да мусулманлар каникуллар берген заманда умрагъа барып къала. Демек, умрада буса баягъы гостиницалар етишмей, гостиницалар етишмеген заманда багьа болуп башлай. Не зат да шолай бола чы. Масала, олай барма сюеген адамлар шо Новый годлар болгъунча да барып гелмек маслагьат. Бу жумагюн къырдан гелген